Denkzedel. Dat was en moje Dag in Sömmer 1963. Ik was 11 Johr oolt. Bold elke Dag fuhr ik 13 Kilometer mit mien Fohrrad na 't Middelschool in Westerfehn. An een Dag, as School to Enn was, froog mi en Wicht ut mien Klass, of ik mit hör na hör Huus fohren wull. Wi kunnen dor moi spölen. Un dat wull ik ok woll. Un so nammen wi de Kehr na Idafehn. De Namiddag was nix Besünners, ehrder langwielig. Bi uns in Huus kunn man mehr beleven. Wi Kinner kunnen so vööl opstellen. Bi uns in Achterenn, op Böön, in Hammerk un op Gast. Man noch tegen Avend mook ik mi denn weer op de Padd na Huus. 20 Kilometer harr ik vör mi, man ik was ja wat wennt. In Grootwold kwammen mi al mien Bröör un Süster tomööt. „Du kannst wat beleven, wenn du na Huus henkummst.“ Mi wurr dat wat benaut to. Ik wüss ja, dat ik to laat was. Ik kreeg Hartkloppen un fung an to simeleren. Wi wassen doch so vööl Lü in Huus. Uns Ollen, söven Kinner un Hilko, de op uns Hoff arbeiden dee. Namiddags kwammen denn ja ok noch de Naberskinner dorto. Uns Ollen harrn ok vööl Loop. Papa was Börgmester. Dor kwemen alltied en Rummel Minschen. De wullen ok denn wat van hüm weten, wenn he nich in Gemeen was. Worum harr man bi all de Rummelee in Huus murken, dat dor een to minn was? Dat was doch al geböört, dat uns Bröör Dietrich mörgens um 11 van boven kwamm un froog: „Mama, mutt ik vandaag nich na 't School?“ Se harr mit all hör Drockte ok nich murken, dat he nich vör sien Teller mit Swattbroot un Melk satt. Wat kunn woll futt geböhren? Kreeg ik een an Hals? Uns Ollen wassen as Kinner nooit hauen worrn. Nu fungen se dormit seker bi mi ok nich mehr an. Muss ik am Enn sünner Eten in Berr? Dat kunn ik verknusen, liekers ik noch kien Middageten hatt harr. De Lü in Idafehn harrn mi dorto nich nöögt. As ik denn na Huus henkwamm, wassen uns Ollen bloot blied, dat ik dor weer was. Mama reep futt bi 't Mester an. Se harr al um 3 Ühr mit hüm proot un weten wullt, of de School langer düürt harr. Dat harr ja ok wesen kunnt, dat ik wat utfreten harr un nasitten muss. Man de Mester hett seggt, in School was nüms mehr. He hett denn noch bi de Schandarms anropen, umdat de mi söken sullen. Ok de ollste Kinner wurden losstüürt. Mama un Papa wassen blied, dat ik dor weer was, man uns Mester was vergrellt un meende, mien Ollen sullen mi man orig een verpulen. En Denkzedel hebb ik disse Avend nich kregen, man doch noch wat to eten. Dat Bipulen kwamm eerst de anner Vörmiddag. As ik in School mien Penntaske openmook, was dor en Zedel van uns Mama. Dor stunn op: „Foelkea, denk doran, dat wi di leev hebben.“ Ok in mien Rekenheft funn ik en Zedel. Dorop harr Mama schreven: „Kea, segg alltieds Bescheed, wenn du nich na Huus henkummst.“ In de Paus hebb ik mien Botterbroot utpackt. Tüschen dat Inpackpapier un dat Körfbroot was weer en Zedel. Ditmal stunn dor op: „Kea, wi harrn so vööl Noot um di.“ De anner Stünn harr wi Engelsk. In mien Book funn ik denn noch en Zedel: „Foelkea, dat düst du nich noch mal doon.“ Dat is nu al wiet över 50 Johr her. De Denkzedels, de hebb ik nooit vergeten.